اسپیت آ کہ اِت پیوریٹی ءِ واستہ اِنت، او ایشی ءِ سرا کسانیں داغے فوراً گندگ بیت، او من چونکہ اسپرچوئلزم ءِ، مطلب اِنت روحانیت ءِ، او روحانیت ءِ اصل تو کہ اسپیتیں کلر ءَ باز پسند اِنت۔ سیاہ ءَ حرام، لیکن اِٹس موسٹ دی ہیلتھ ءِ واستہ فائدہ مند اِنت۔ اے تئی پریشر لیول ءَ کنٹرول کنت، شوگر ءَ کنٹرول کنت، اے کاربن ءَ نزّیک اِنت، سیاہیں کلر نزّیک اِنت کاربن ءِ کلر ءَ۔ اے اسپیتی کہ چہ کلر ءَ اولی، یعنی کلر بوتگ اسپیت۔ یس، درائیں کلرفل بوتگ۔ جی ہاں، او ترا خبر اِنت، سبزیں درچک رُستگ، لیکن ٹی وی ءِ پشت ءَ ہمے پردہ بیت نا، ایکسپٹ نہ کنت آ، مطلب آ نہ کنت کہ تو نیلیں بہ ئے، زردیں، آ زیادہ فکر بیت، خوبصورت بیت۔ یس، دگہ یک لاجک یا قبر والا۔ ہاں، اے ہم ہست اِنت۔ تو قبر ءَ ترا اسپیت ءَ گُد ءَ دینت، او ما ایوک ءَ سرچ چک کہ کسانیں کہ پیدا بیت، بس منی فیملی ءَ ما را اسپیت گُد ءَ دینت۔ جی ہاں، او مزاج ءَ چہ کہ نفسیات ءَ چہ کہ، یا اے ہم بوتگ کہ من کسانی ءَ سک فیشن ایبل بوتگاں، ما بس ہمے کسانیں شہر ءَ مان تھری سوٹ کتگ۔ جی ہو، پدا شاعری ئے کہ من دنیا ءَ یات کنان۔ پدا من کہ افسر بیتاں، تو پروٹوکول ءِ وقت ءَ من محسوس کتگ کہ است صدر ئے کئیت، وزیراعظم ئے کئیت، چیزے کئیت، اسپیت گُد ءَ بوت۔ افسر بہ شت انت یا مسیت ءَ نماز ءَ، تو زیادہ وائٹ کلر کہ استعمال بوتگ۔ تو گڑا نا۔ اصل گپ ءَ شما گوش داریت۔ اصل انٹرویو تو ہم نہ بیت پہ اے یک کلر ءَ۔ تو نہیں ورق تو من جست نہ کتگ، من تو سوچا دیر جی پر انٹرویو کا ہے۔ ہسٹری میکر بلوچی۔